Ah, Manuê, ti vëgni à vedde a partia? Ma cöse t'eu che vëgne à vedde tiâ trei casci inte un ballon? A n'é miga unna novitæ, no? Tutti inta vitta an quarcösa da tiâ. O pollaieu o tia di còlli, o cavallo o tia a carròssa, o carrossê o tia e guidde, a simpatia a tia l'amô, l'amô o tia tanto ch'o se streppa, a televixon a tia e dònne, e dònne tian i òmmi e o padron do bar o tia di sospî de sollievo perché se gh'impe o locale. I galanti tian e mòllan, i celibi tian à tutto, i òmmi sposæ tian di mocchetti a-a moggê e a moggê a ghe tia de cassoule inta testa. E mi invece me tocca pensâ à tiâ avanti a baracca, atro che vegnî à vedde de partie de ballon. Ghe son stæto unna vòtta, me paiva d'ëse in casa mæ. Scì, perché a mæ famiggia a l'é comme unna squaddra de fotobal. In casa mæ quelle partie lì ê femmo tutti i giorni. Solo che lì no gh'é mai a divixon di ponti. I ponti son sempre i mæ, me î dan à l'uspiâ. A primma linea a l'é formâ da mæ seuxoa centrattacco, mæ moggê e mæ figgia zeugan da ali. Inta mediaña gh'é doe cugnæ e unna cuxiña. Terçin son i mæ nevi. E o portê o mogogna sempre perché femmo tròppo bordello. À segnalâ i falli ghe pensa e vexiñe de casa. Apeña intro in casa, mæ seuxoa a pòrta a balla a-o centro e â passa à mæ figgia. Mæ figgia a l'allonga à mæ moggê e mæ moggê a piggia a balla a-o botto e a me â dà inta testa. Mi çerco de difendime megio che pòsso e de vòtte riëscio à passâ a primma linea, ma pöi m'attreuvo davanti a-a mediaña ciù compatta che mai. Tutti i anni retrocedo. O primm'anno de matrimònio ea inta serie A, o secondo inta B, l'é sëi anni che son sposou, son inte l'F. Se vaddo avanti coscì, no bastià manco e lettere de l'alfabeto. Aloa, Manuê, no ti vëgni? Mia, lascime anâ, che da chì à un pö comensa a partia casalinga.